Dadi buhagu ta dalu ngarana na Mauri da Yesus Kristus. Henang deka ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba dadi pa ba baca na renungan yayi, mala kata habayang kata kadingi pakapengu manyakat walung lengahu matua. Kata habayang. Allah, Mauri ma ma aingu ta awangu majaga. Jaga manyama huhu anamu ba makahoru karada ta hagamu ta rahina ya. Makareu Mauri, kampek oli ga manyama. Karna ta rahina ya buhangu maka patengi parangu ya na pulungumu. Woga maka mangana ati kapihalama. Karna kapihaku na nyama ba marangu ya na pulungumu. Dang kampek maka ba mpahalaku ya ta muruku ma. Mula na i Mauri Yesus jiaka dika na pamani ma. Amin. Ul dadi buha, na renungan da duta ta rahina ya, ta deki ya walung ta buku renungan Wasiat, na judulna, na pahaili jiaka na paitada. Walung ta Injil Matius, kawut 19, bajar 23, lapa bajar 30. Na papatada da, jiaka dika na bajar 23, na mawina na linguna. Yesus na panewi ta murit-muritna. Nyuwa ku panewi gimnyemi. Langu taka, lale haruwi na tau na madedi, ba na tama ta hangaji surga. Injil Matius kawut 19 bajar 23. Ul dadi buhagu, Forbes, na majala bisnis ta Amerika, aingu daftar ngara tau madedi ta pintana. Da data nau mabuangu ha. Bahkan ta rahina nutu, ba paki deka sistem daring, sistem ma terhubung ta internet, jadi salalu ba da buangu tiap ladu da data nau. Ba dadi tau madedi ta pintana, mungkin jia ya na pariju jalana na tau madangu. Wina ta pangadang da, jiaka aingu dowi dangu, biha ba padowi bolu dabana na pabuha da. Taka nyatanya da tau na nau ma. Jiaka taba dangu da ka da dedi da, taba dangu jalana na akibatna, na beban jiaka na tanggung jawab na ma ainya le duta. Ta Matiwuhu kawut 19 ayat 23 lapa ta ayat 30 na yayi, tuwune na panewi ni Mauri Yesus, ta mahalemu madedi, na ma pakatananya na lara limanang. Ta hupu japu panewina, Mauri Yesus na paitanya lara pa dadi waingu tau kalung. Na lara nau, jiaka dika ba na daga daba ja da dedina, manga da wili da nau, kana pabari ja ta tau mila, dangu kana peku dadi tau dedi ta awang. Taka, rahi pia ku napa na unta, ba na tama, ba na li ta bowa daura, walung na tau dedi, ba na tama ta hangaji ni Allah. Sementara na tau na mahadia lang taka, jia ya na makolung hamara kahoraihi. Jia ya na makolinya na moruk palupang. Uli buhagu, ba dadi tau madedi da na jala ma. Na majala, jiaka dika ba na kadaka kaka na ati da. Ba na karitak kaka na pangadang da ta dedi. Lapa ba ta bulanya, ba ganane na marahi pawilina na moruk palupang da. Waingu balajar papahaili na dedi, di ta biha ba ite ya na marahi pawili ta moruk da. Ngara dukana, da jenga koli ma de walung ta dedi. Kagaha mana i jala ki dapa da dangu da da dedi da. Amin. Mala kata habayang. Wo Mauri, nyama huhu anamu, manga meka parangu ya na pulumu. Makareu ka, kam pamula madu ga meta ati manyama hatau-hatau. Araka piakuna, ba ma pahalaku ya ta pintana, dumana padedua ina na ngaramu. Mula ni Mauri Yesus ama diwima. Amin. Dedi nauna ka ul dadi buha na renungan ta rahina ya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, jiaka ba mi pabari ya ta ulimi. Karna jiaka tau minau uli buha, manga mi ka padeki duma mi, ba mi wewar nya na Injil, nya mi jiaka na YKB. Mauri Yesus na pamaringu pamalalami. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.